Bann kamarad, bonzour. Enn zafer bien grav finn arive azordi o Parleman. Enn zafer bien grav pou le sanblan de demokrasi ki nou ena dan sa pei la. Kot bann dirizan sa pei la, bann dimoun responsab de Lasanble, di Parleman, kom par exanp le Speaker, finn deside al efas kiksoz ki finn diskite dan Lasanble mardi dernie. Linn dir li pou efas Hansard. Zot kone ki ete Hansard? Hansard se enn dokiman ki tou bann zafer ki finn dir dan Lasanble, li ekri, e sa, li reste sa. Ok, se listorik de tou sa ki finn pase o Parleman. Non selman li pe al efas sa bann lalinn la depi Hansard, li pe donn linstriksion pou ki bann la efas video osi de sa lesanz ki finn ena lasemenn dernie la. Alor, ziska ki pwin ki nou pou les sa gouvernman la cover up tou bann zafer ki pase dan le pei? Alor, dan sa video la, mo pou montre zot sa ki finn pase zordi, avek mo bann komanter, e mo pou osi montre zot sa ki finn pase semenn dernie, avek an overlay le rekord de Hansard sur lekran, koumsa zot kapav lir li, e zot kapav osi ekoute li. Annou rant dan le size. Honorable members, I have a short announcement to make in regard to PQ B25, put by Honorable Assirvaden at the sitting of last Tuesday. In the course of a supplementary question to the Honorable Minister of Land Transport and Light Rail, Minister of Foreign Affairs, Regional Integration and International Trade, the Honorable Assirvaden asked, I quote, "Est-ce qu'on peut savoir du ministre si l'ambassadeur Soodhun est déclaré persona non grata aux Émirats arabes unis?" End quote. It is a fact that Ambassador Soodhun is, since 25th January 2021, accredited to the United Arab Emirates. I consider the interrogation of the Honorable Assirvaden unfounded and misplaced, and puts the Republic of Mauritius in an embarrassing situation vis-à-vis the United Arab Emirates. Honorable members, I am, by virtue of the powers conferred upon me under Standing Order 77, ordering that the mentioned interrogation be expunged from the Hansard and the video footage of the proceedings. I thank you. No point of order. No point of order. Alor, par limem, li deside ki sa kestion la pou met Moris dan lanbara vizavi di UAE. Anfet, mo panse posibleman ki kestion la kapav inn mal poze, petet ti bizin demande si pa Soodhun persona non grata dan Larabi Saoudit, parski se te laba ki li ti anbasader, e kifer li nepli anbasader la an se moman. Pou enn lot dimoun ki pou poz kestion la taler, taler zot pou gete, bann la pa pou reponn. Bann la pa finn dakor, obviously. Kat manm de lopozision finn met deor, dont trwa finn named, mo explik zot tousala taler. Pou lemoman, nou fer enn poz avek sa ki pase zordi. Nou al get sa video ki bann la pe rod efase mem, ki ete, ki finn pase. E nou al get so Hansard osi ki bann la pe rod osi efase. Annou get sa deswit. B25. Alor, avan nou al pli lwin, mo explik zot kestion de Patrick Assirvaden, kot li ask the Minister of Land Transport, donk Alan Ganoo, in regard to our diplomatic missions abroad, he will state the number of ambassadors posted thereat who are presently in Mauritius, indicating since when. Donk, li vinn zis demande ki bann anbasader ki sipoze dan bann mision diplomatik, me ki an se moman posted in Mauritius, epi depi kan zot dan Moris. Zot pou trouve kouma Ganoo beat about the bush, li al donn lalis konplet pou zot de tou bann anbasader ki ena, pa sa ki ti demann li. E he beats about the bush, kouma zot abitie fer dan sa Lasanble la, kouma zot abitie perdi letan lepep. Anfet, zot fer sa parski zot kone ki dimoun pa pou gete, parski li pou vinn telman long. Zot perdi letan, zot perdi letan e zot rod dezinteres dimoun. E anou ekout so repons. Mo pou akseler li enn tigit. In addition, Mister Speaker, we have one roving ambassador who is based in Mauritius, His Excellency Mister Showkutally Soodhun, and is accredited to the United Arab Emirates, the State of Kuwait, and the Kingdom of Bahrain since the 25th January 2021. Mister Ambassador Mister Soodhun was previously accredited to the Kingdom of Saudi Arabia with residence in Riyadh from 7 January 2020 to 24 January 2021. He was also accredited as non-resident ambassador to the following countries: United Arab Emirates, the State of Kuwait, and the Kingdom of Bahrain. Merci, Monsieur le Président. Merci pour le ministre pour la liste des ambassadeurs et qui ne répond pas à ma question. Se bon ki Patrick Assirvaden pe relev sa bout, lefe ki li donn li lalis konplet e ke se pa sa ki ti pe rode. E anou vinn aster sur laparti ki fach, laparti ki bann la pe rod efase depi sa Hansard la e depi bann video recording. Est-ce qu'on peut savoir du ministre si l'ambassadeur Soodhun est déclaré persona non grata aux Émirats arabes unis? Mister Speaker, sir, I leave it to the honourable member to take responsibility for the statement he's making. Alors, je ne réponds pas à la question, Monsieur. Question, hein, du tout. Le Président. Monsieur le Président, Monsieur le Président, ok. Monsieur le Président, nous savons tous que les ambassadeurs, la place d'un ambassadeur se trouve à l'ambassade où il est posté. Malheureusement, ici à l'île Maurice, nous voyons, il n'y a pas que Monsieur Soodhun, il y a aussi l'ambassadrice Maya Hanoomanjee de l'Inde qui se trouvait à l'île Maurice. Peut-on savoir du ministre si quand les ambassadeurs sont en vacances ici pendant des mois et des mois, est-ce qu'ils sont payés de leur salaire, des privilèges ou avec voiture avec chauffeur ? On peut le savoir ? Speaker, sir, just to remind the honourable Alor, ankor enn fwa, zot trouve ki Mister Ganoo pa pe reponn kestion la ditou, li pe koumans fer listorik avan sa ki se pase, ki sannla ki ti la, beating about the bush again, perdi nou letan, mo akseler sa bout la ankor, zot. Aster li pe reponn kestion la. Benefits and privileges, Mister Speaker, sir, Ambassador Showkutally Soodhun is being granted the benefits and privileges in line with the recommendations of the PRB report of 2016 and is entitled to a series of benefits and privileges according to what has been provided for, as I said, in the PRB report. Alor, aster la, li vinn admet ki larepons e pozitiv. Savedir li kontign gagn tou so bann privilez ki li sipoze gagne, ki li laba e ki dan Moris li parey, zot peye parey bann dimoun la. Uteem. Ena boukou ka sa pou zete. Did I correctly hear the Honourable Minister say that we currently do not have any ambassador in the Kingdom of Saudi Arabia since Mister Soodhun returned to Mauritius? And if this is the case, may I know from the Honourable Minister whether the post is going to be filled and what is the time frame for filling that post? Alor, Mister Uteem inn poz enn bon kestion, straight to the point. Eski li bien konpran ki nepli ena anbasader to Saudi Arabia? E si wi, kan eski pou fer le neseser pou appoint enn nouvo anbasader to Saudi Arabia? Me ankor enn fwa, se pa sa ki Ganoo reponn. Li repet sa ki li ti pe dir avan ki Soodhun, li anbasader UAE, Bahrain, Kuwait. Me li pa reponn lor Saudi Arabia ditou. E malerezman, pa finn ena okenn follow-up lor la. Se vwala ki pase dan sa Lasanble la, kot bann manm de lopozision zot poz bann kestion, e nou pa gagn repons, zot. Se ahurisan, se, ah! Nou ekout repons Ganoo. Incroyable. Mister Speaker, sir, Mister Soodhun is based in Mauritius, but he is accredited to the United Arab Emirates, the State of Kuwait, and the Kingdom of Bahrain. And before taking residence here, he was previously accredited to these three countries. This is what I said in How many questions you have? Just wait. Honourable Member. Can I also reply to the question concerning Missus Hanoomanjee, Mister Speaker, sir, since it has been raised by Honourable Assirvaden? In fact, Missus Hanoomanjee came to Mauritius on the 25th of August on medical leave for a personal medical treatment. She resumed duty at the High Commission of Delhi on the 11th of January 2021, Mister Speaker, sir. So she came here for personal medical treatment. Alor, dimoun sorti Moris pou al medical leave, pou al se fer trete an Inde. Li, li sorti Inde, li trete dan Moris. Yes, Mister Speaker, the Minister just informed the House that Mister Soodhun is no longer the ambassador in Kingdom of Saudi Arabia. May we know what exactly happened so that Mister Soodhun is no more the ambassador of Mauritius in the Kingdom of Saudi Arabia? The more so, we know his close relationship with the royal family. Alor, enn kestion bien inportan li finn poze la. Li finn dimande kifer Soodhun nepli anbasader de lil Moris an Arabi Saoudit. Kifer sa? Sirtou kan nou se ki li enjoy enn bon relationship normalman avek lafami rwayal laba. Eski Ganoo pou reponn? Non. The honourable member comes with a substantive question. I will be pleased to reply to this question. Last supplementary question. Merci, merci, Monsieur le Président. Monsieur le Président, nous savons tous, Monsieur le Président, et vous le savez encore mieux que quiconque, Monsieur le Président, qu'un ambassadeur a le devoir de retenue. Et vous le savez encore mieux que quiconque, Monsieur le Président. Parski nou tou kone ki finn arive avek sa speaker-la. Nou tou kone, anfin, nou pa kone exakteman ki finn arive, me nou tou finn tann dir par labous de Paul Bérenger, dan Lasanble mem, ki finn ariv kiksoz an Ezip, ki finn bizin rapatriy le speaker a Moris. E lor la, Bérenger konplis parski li pa pe divilge ki finn arive. Nou pou revinn lor la taler, nou revinn lor Bérenger taler. Me Patrick Assirvaden pe relev sa pwin-la, e dir, vous le savez encore mieux que quiconque. Se enn ti pik ki li avoye o speaker, parski nou kone ki finn ariv kiksoz, zisteman, avek le speaker kan li ti an Ezip. Nous avons tous écouté le now roving ambassador, l'ambassadeur Soodhun, à la radio, en ligne, dans des commentaires politiques, dans des émissions politiques, tenant des reproches, des critiques à l'encontre de l'opposition, flattant le gouvernement. Est-ce que le gouvernement, est-ce que le ministre trouve-t-il normal qu'un ambassadeur digne de ce nom se permet de tenir des langages contre les opposants politiques dans le contexte actuel? Et Monsieur Soodhun l'a fait sur la radio à plusieurs reprises. Est-ce normal? Est-ce qu'il sera rappelé à l'ordre? You made your point. I suppose the way to answer this question, Mister Speaker, sir, is that Ambassador Soodhun is entitled to his political opinion. Next question. Next question. Alor, mintnan, anou revinn sur la suite de seki finn pase zordi, apre ki le speaker finn dir ki pou tir tousala depi Hansard e ki pou tir tousala, tou bann video depi bann anrezistreman-la. Just listen to the point of order, Monsieur le Président. This is my ruling. J'ai posé une question, Monsieur le Président. C'est une question, je n'ai pas fait un statement, j'ai pas fait une affirmation, j'ai pas fait des allégations, je n'ai que posé une question. N'ai-je pas le droit de poser une question? My ruling is not to be negotiated. Honorable Osman Mahomed, next question, please. Next question. I maintain what I said in my question. I maintain it. Next question, Honorable Osman Mahomed. J'ai pas fait d'allégation, j'ai simplement posé une question selon les règles du standing orders. Pourquoi vous sanctionnez ma question? Pourquoi vous enlevez ma question? Honorable Patrick Assirvaden, I have already warned you that you're going outside the standing order. I have the right, according to standing order, I have the right to do what I am doing. Standing order. What sanction I'm taking against you? I am not questioning and I'm not sanctioning. I'm doing my work. I am doing my work. You have done your work. I'm doing my work. Demokrasi, demokrasi. Then I order you out because this is what you're looking for. I order you out. Can you order him out? On what ground? Just one thing. I order you out also. On what ground are you ordering me out? Vous faites duty. On what ground are you ordering me out? Li ave demande pou ki rezon pe order bann-la out. Li ave donn kel rezon. Li pe nek order bann dimoun out. Li dir li gagn drwa. I'm ordering you out for the last time. Se une honte, sa ki pe pase dan lepep. If not, I have no other alternative than to name you. Une intelligence incroyable. Une intelligence incroyable. Don't make any contempt of the assembly. Alor, Patrick Assirvaden pe dir li ki li pe protez. You are the biggest contempt. Now I order you out. Alor, la li interesan. Li vinn interesan parski li pwint so ledwa a Bérenger e li dir, "You are the biggest contempt." Alor ki Bérenger ti revel enn zafer lor limem. Li ti revel enn zafer amwatie parski li pa finn dir nou ki finn pase. Li nek inn hint. Ah, sa ki kapav pase dan Lezip. Alor, mwa, mo fer enn apel a Paul Bérenger. Aret fer konplis, parski la, li enn akonplis du speaker, parski li pe kouver li de bann zafer ki finn happen an Lezip, vouzot. Dir inn ariv ler pou ki Bérenger ouver so labous e rakont nou, divilge inpe ki bann zafer ki finn arive, on which ground ki le speaker finn retourne Lezip, ki linn perdi so plas de anbasader. Se enn zafer ki lapopilasion bizin kone, parey kouma lapopilasion bizin kone ki finn arive dan Larabi Saoudit avek Soudan, kifer linn retourne. Se bann kestion ki, parski sa bann dimoun la, zot anplwaye par, zot peye par le denie de Leta, se nou ki pe pey zot. Se nou kas ki pe pey zot. Nou andrwa gagn report ki zot finn fane laba e kifer lasitiasion est comme telle aujourd'hui. E non pa vinn kasiet e Bérenger, li dan lopozision, me li pe zwe le jeu du gouvernement kan li pa pe revel sa ki pe arive, sa ki finn arive an Lezip avan. Pa kone ki li pe dir o speaker la, nou pa'nn tande, nou tann le speaker inn dir li, "You are the biggest contempt." Me la, li pe lev le speaker parski li pe met bann la deor, alor ki bann la pe rod kone ki finn arive an Larabi Saoudit, alor ki limem Bérenger, li pe res trankil lor sa ki finn arive an Lezip, li pa pe dir, "Me ki ete sa? Ki ete sa?" Sorry, Bérenger, vinn dir nou, vinn rakont lepep, vinn explik nou ki finn arive, parski se de lipokrizi. Se enn mari lipokrizi ki Bérenger pe fer. Alor, vwala, mo bien koler Bérenger, mwa, parski li pa pe divilge, li pa pe donn nou materyel pou ki nou met sa loudspeaker la deor. Alor ki li ena tout lekart dan so lame, me li pe res trankil. Donk vwala, vouzot, mwa, mo'nn fini koze pou zordi. Mo pou les zot enjoy le reste de sa video la. À bientôt. Bye bye. I order you out the second time. Honourable Bérenger, I order you out for the third time. For the third time and the last time. If not, I have to name you. Honourable Bhagwan, withdraw that word bakara. I order you out also. I order you out also. I order you out also. One time, second time. Now, I am naming you. I am naming you. I am naming you. One time, second time, three times. I am warning you. I am warning you. I am warning you. I am warning you also. Hey, be careful. Be careful what you say. Be careful what you say. Don't talk about my mother. Don't talk about my mother. Don't talk. On the record. On the record. Hey. On the record. On the record. Do your work. Do your work on the record. Honourable members, I'm suspending the sitting for a few minutes.